ایک کونی ہے، بندہ نہیں ٹھیک، بندہ نہیں ٹھیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو، اج اساں موجود ہاں انکر نے مقام پر۔ تے اتھے اساں آئے ساں ڈیمے پر۔ تے بہوں اتھے خوبصورت ویو سی ہے، تساں پچھے نظر اچھنا ہوسی ہے، بہوں خوبصورت جیڑی ہے نا پہاڑی ہے اک اتھے۔ تے نیچے اے پتھر وغیرہ جیڑا بہوں خوبصورت جیہا نظارہ پیش کریے۔ تے ادریس صاحب ہوراں کی کوئی اتھوں جیڑا نا کوئی بوٹ شوٹ لبھے۔ تے راشد صاحب، انہاں نے دوا سائز نہیں ملنا پائی اتھوں۔ میں آنا تے انہیں کہہ کرسو، تساں نی کوئی فیملی شیملی وی کونی، تے کہہ تساں انہیں کرسو؟ کوئی ضرورت پئی جانی نا، کدے بھیجنا پئی جانا۔ اک سوٹ بڑا سوہنا جا لگایا، مکی ملیا اے اتھوں ڈیم وچوں۔ تے کیا کوئی ایڈوانس رکھسو یا نہیں؟ کیا سسٹم ہے؟ نہیں، تک کوئی اتنا ماشاءاللہ، اے ماڑے اندازے نا امپورٹنٹ کسے نے روڑی آیا ہے۔ یہ خراب ہے نا، لیکن یہ جیڑا کہ انگلینڈ سو آیا؟ یہ میکی دوا پیس اتھوں لوڑی تے دے۔ تے یہ کہ نہیں جانا جی، یہ ضروری ہے۔ بھجا پھٹا، میں اور کوئی لڑی نہیں۔ تے جی دوستو، ہن بارش ہوئی گئی سی اتھا ختم، تے تساں اپر نظر اچھنی ہوسی ہے، پینگ وی جیڑی ہے، وہ پئی گئی ہے بارشاں سو بعد۔ تے پینگ اس نا مقصد یہ ہونا کہ مطلب جیڑا اس تو بعد جیڑا بارش نے امکان کونی ہے، تے جھاڑ وی جیڑا نا اڈنے پے۔ تے باقی اتھا جیڑا نا یہ ڈیم ہے، تے انکر ڈیم۔ تے باقی تساں پچھا نظر اچھنا ہوسی ہے، تے جزیرہ وغیرہ وی۔ تے جزیرہ مطلب جیڑا ہے نا، پہاڑ مٹی وغیرہ جیڑی ہے، مطلب جزیرہ خشکی ہے۔ تے ادریس صاحب جیڑا ہے نا، اتھا کوئی جتیاں شتیاں لوڑنے پے۔ اے ماڑے لئی اتھا آئے کوئی جتیاں شتیاں لوڑنے واسطے۔ ساڑے نال جیڑا موجود ہے مولانا ادیب لیاقت صاحب۔ ماشاءاللہ جی، اپنا اج نا سفر ساڑا بڑا ہی خوبصورت اور خوشگوار رہیا اور بڑا ہی مزہ آیا۔ اگر ماسٹر صاحب، اے پچھے جناب پتھر جیڑے جناب بڑے ہی خوبصورت دھوتے دھاتے وے۔ جی، بارشاں تو ہونی ہے۔ نوالے دھوالے وے۔ جی۔ تے باقی تساں کیا فرمانا؟ پانیاں وچ وی تساں راشد صاحب ذرا اگاں آئیسو نا؟ نہ، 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 نہ۔ نہ، نہ، آئی جاسو جی۔ نہ، نہ۔ آئی جاسو جی۔ تے خطرہ وی ہے۔ آنے خطرہ نہیں گھننا چاہینا پانیاں وچ۔ باقی راشد صاحب آنے پانیاں اچ جناب خطرہ جیڑا اے، مول نہیں گھننا چاہینا۔ جی، جانی خطرہ ہونا ہے۔ کس کی خطرہ ہونا؟ جان کی ساڑی، مطلب زندگی کی۔ آنے جان کی خطرہ ہونا۔ زندگی کی۔ پتہ نہیں کیڑی جان کی خطرہ ہونا، پر کوئی نہ کوئی خطرہ انہیں کیتے آیا۔ اساں کی کوئی ساڑی جان شان کی نہیں خطرہ۔ راشد صاحب ذرا فر بہتر سمجھی سکنے ہو۔ اگلی گل میں نہ بانا، سو آپو بائے۔ تا باقی واقعتاً جی حضرت بڑا ہی مزہ آیا، بڑا لطف آیا اج نے سفر وچ۔ اج انجوائے کیتا ہے نے؟ بڑا زیادہ۔ اپنی فیلنگ ظاہر کرو نا۔ فیلنگ کیا ظاہر کراں جناب، الفاظ ہی نہیں ہن۔ ٹھیک، بالکل۔ اس پر اتفاق کرسو؟ سانی گلاں پر اتفاق کرنے آں اساں۔ تے باقی جیڑا پانیاں سانی رنگ جیڑا نا، کافی جیڑا نا سوہنا سوہنا نظر آئی رہیا ہوسی۔ سوہنا ہے۔ کیڑا رنگ؟ ساوا ساوا نظر آئی رہیا ہوسی سانی رنگ۔ اس نا کافی رنگ جیڑا چینج کرنا ہونا، کدے چٹا ہونا ہے، کدے نیلا ہونا ہے، کدے ساوا ہونا ہے، کدے براؤن وی ہونا ہے، مٹی رنگ ہونا ہے۔ ہاں، مٹی رنگ۔ تے باقی اگے جلنے آں، اساں کی ہور وی نظارے چیک کرانے آں۔ بس سٹاپ کرو، باقی لائی کے اساں۔ ماشاءاللہ، بڑی شدید گرمی تو بعد بارش نی نوید آئی ہے، خوشخبری آئی ہے، اور اساں دور تے نہ جائی سکے آں کیونکہ اساں نا دل سا کوئی اچھے جے مقامات پر پہنچ آیا، لیکن اساں آخیا بارش وی ہے، ہوئی سکنا تیز وی ہوئی جائے، جس نی وجہ تو اساں اپنا جناب انکر اور گنچور کی ملانا اے جناب پل، تے جناب اس نے پر اساں کھلتے آں۔ پچھے تساں کی بیک گراؤنڈ تساں کی نظر آئی رہیاں کریشاں، جس نے وچ بٹے پینے۔ بٹے پینے۔ بڑے بڑے پتھر نے پی تے اس کی نکا نکا بنانے۔ بجری پھر او بننی۔ لینٹر شینٹر تساں بائی سکنے ہو۔ ٹھیک ہے۔ بٹیاں۔ باقی یہ سامنے چیئرمین رشید صاحب نی کریش ہے۔ اور اپر تساں کی نظر آئی رہی ہے بابا مصطفیٰ صاحب، مغلیہ خاندان نے چشم و چراغ، اے انہاں نی کریش ہے۔ تا باقی اس سائیڈ ڈیم نا بڑا خوبصورت جا ویو، خوبصورت نظارہ آیا۔ نیچے تساں کی اس سائیڈ وی پانی نظر آئی رہیا ہے اور دو طرفاں تساں کی پانی نظر اچھنا ہے۔ راشد صاحب۔ جی۔ بڑا ہی خوبصورت موسم ہے، خوشگوار، چھوٹی چھوٹیاں کنیاں وی ٹینیاں پیاں ہوئیاں۔ ہاں۔ تے نال کنیاں اس لے تساں کی نظر کس طرح اچھسن ماسٹر صاحب؟ جس لے تساں کرسو نا، پانیاں پر مارسو نا کیمرہ، اس لے تساں کی نظر ایسن کنیاں، نکیاں نکیاں بوندا باندی ہونی پئی ہے۔ باقی راشد صاحب، موسم بڑا ہی خوبصورت ہے اور کیسا فیلنگ ہے تساں کی اج؟ بہوں سوہنی سوہنی فیلنگ اچھنی پئی ہے۔ سوہنی۔ کیا بات سنگی۔ بھائی اڑو۔ میں نہ رہنے دیو۔ تے باقی خوش ہو نا؟ خوش ہویا جی، موسم بہت ٹھنڈا سہانا سی، تے چلو اساں وی کدے جلاں پھرنے ترنے واسطے۔ پتہ لگنا پیا یہ کہ کوئی سردی نا موسم ہے، کیونکہ جان ہی ساری کمزور جی ہے۔ پرانے پرانے بڈھے اک محاورہ بولنے ہونے، "جاں مینہہ تاں سی۔" مینہہ۔ سونگلی بجے اج پہلی باری۔ کون بجے سا؟ ساڑے بزرگ ہی ہونا۔ "جاں مینہہ تاں سی۔" جدوں بارش ہوسی، ادوں نکی نکی سردی ہوئی جاسی۔ واقعی بڑا ہی خوبصورت ماحول ہے، خوشگوار ماحول ہے۔ باقی ماسٹر ادریس صاحب وی موجود ہے، جیڑے کیمرے نے فرائض سر انجام دئی رہے ہن۔ تے میں آنا سیاں کہ اپنے ملفوظات، اپنی زبانی ماسٹر ادریس صاحب اپنی فیلنگ جیڑی ہے اگر دسی اڑن تے زیادہ بہتر ہوسی۔ تساں کیا بانے اس نے بارے؟ فیلنگ آنے اساں ظاہر کرساں، دسنے نا، ظاہر کرساں، مطلب جیڑا اس طرح، اس طرح کی فیلنگ ظاہر کرساں۔ اے راشد صاحب، اے بڑی سوہنی جی جھلک تساں ماری، رنگیلے آلی۔ اے کس طرح اتفاق ہویا؟ اوہ پچھے دسی رہے سن کہ ہماری فیلنگ اج اس طرح نی ہے، موسم جیڑا ہے بہوں سہانا ہے۔ اک بار پھر کری اوڑو نا، ساڑی فرمائش تے۔ اے اک واری ہونا ہے بس۔ کدے کدے۔ فیلنگ سا نکلی جان، واپس نہیں اچھنی ہے۔ واپس نہیں اچھنی ہے۔ اے نکلی جان فیلنگ تے واپس نہیں اچھنی ہے۔ نکلی ہوئی چیز جیڑی نا واپس نہیں اچھنی، اور فیلنگ جیڑی ہے اوہ نکلی جائے، واپس اس طرح نہیں ہو سکنی۔ تے نیکسٹ ٹائم پھر۔ چلو بہتر ہوسی، پھر کیمرے نے فرائض سر انجام دیو یا، تے باقی ماسٹر صاحب نے کی ادھر بھیجی اوڑو۔ نے بھیجنے ہیں۔ باقی ماسٹر ادریس صاحب جدوں ایسن تے جناب اوہ اپنی زبانوں خود اظہار فرماسن ہے کہ جناب، کیسی فیلنگ ہے انہاں نی۔ باقی راشد صاحب نے تے اک نقشہ کھینچیا یا جے۔ تے السلام علیکم۔ جی وعلیکم السلام ورحمۃ۔ ہاں جی ماسٹر صاحب، ٹھیک ہو؟ الحمدللہ، شکر۔ صحت ٹھیک ہے؟ اللہ، بہترین، زبردست۔ اچھا۔ نکی نکی بوندا باندی ہوئی رہی ہے، بارش ہوئی رہی ہے، اور اساں اس وقت درمیان یا اک پل ہے، اس کی انکر اور گنچور کی ملانا آپس وچ۔ باقی تساں اپنی فیلنگ، اپنے جذبات، اپنے احساسات نا اظہار اپنی زبانی فرماؤ، راشد صاحب ہوراں تے فرمائی اوڑیا۔ جی جی، سب تو پہلے تے میں آنا کہ جیڑی راشد صاحب ہوراں مسکراہٹ اک واری پیش کیتی سی نا، جی جی۔ اوہ میں آنا کہ تساں آخیا کہ دوبارہ، چلو اساں کوشش کرساں کہ سیو تے ہوئی گئی نا، دوبارہ کڑی کڑی پلے کراں اس کی، کیونکہ بڑی نایاب قسم نی سی اوہ۔ تے باقی ماشاءاللہ جی خیر زبردست موسم ہے۔ جی، جی راشد صاحب، اس ٹائم تمام شمام کہہ آخنے ہونے اس کی حضرت؟ ہاں؟ اس کی کہہ آخنے ہونے؟ اہتمام۔ ہاں، اہتمام۔ اکرام مسلم۔ ہاں، اکرام مسلم اس کی مولوی ہوراں نی زبان اچ آخنے تے ساڑی زبان اچ آخنے کہ اس ٹائم پکنک جیڑی ہے نا، اوہ ہوئی رہی ہے، کیونکہ ظاہر ہے سامان وغیرہ وی آندا سا کھانے پینے آلا۔ جزیرہ ہووے تے سامان نہ ہووے، اے ہوئی نہیں سکنا۔ اے ناممکن جی گل ہے۔ تے پکنک تب ہی کمپلیٹ ہونی جب نال کوئی ساز و سامان وی ہووے۔ تے اساں نا تے جیڑا سا زیادہ تر ایہہ سا کہ نال کھانے پکانے آلا وی سامان آنا، ہانڈی شانڈی، لیکن موسم نی جیڑی سی نا مناسبت، اوہ اے نہیں سی کہ ٹائم تھوڑا سی۔ ہاں، تے دیو نا، ہن آپوں ہی کھاؤ، کھا لیے وی، میں ہن بولنا ہی رہساں تے۔